ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓒꓳꓹ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓖꓶ ꓡ ꓠꓬ ꓘꓶꓻ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ꓿ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓘꓶꓻ ꓫꓸ ꓟꓳ꓾ ꓕꓱ ꓡ ꓢꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓗꓽ ꓡ ꓠꓬ ꓘꓶꓻ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ꓿ ꓒ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓟꓬꓱ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓥ ꓟ ꓝꓮꓲ ꓝꓸ ꓢꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓘꓪ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓢꓴ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓔꓯ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓘꓶꓻ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ꓿ ꓥ ꓠꓬ ꓘꓳꓽ ꓐꓴ ꓓꓯ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓦꓵꓻ ꓫꓵꓽ 52 ꓘꓳꓽ ꓕꓽ ꓗꓪ ꓦꓵꓻ ꓫꓵꓽ ꓞꓳ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓪ꓿ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓟꓳꓼ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓴ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓬꓯꓼ ꓟꓲ ꓦ ꓠꓯ ꓮꓸ ꓓꓶꓸ ꓢꓲꓽ ꓬꓯꓼ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓟꓬꓱ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓕꓯ ꓟ ꓗꓪ ꓜꓲꓽ ꓬꓰ ꓕꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓟ ꓑ ꓣꓱꓽ ꓫꓬꓼ ꓘꓶꓸ ꓓꓰ ꓙꓳ ꓐꓷˍ ꓓꓯ꓿ ꓮꓸ ꓪꓴꓸ ꓔꓽ ꓫꓳ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓥ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓒꓳꓹ ꓡꓳ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓳ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓬꓲꓻ ꓪꓴꓸ ꓔꓴˍ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓟꓲ ꓩꓴ ꓡ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓬꓲ-ꓫꓲ-ꓚꓰ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ-ꓫꓲ-ꓚꓰ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓬꓰ ꓥꓳ ꓞꓳ ꓙ ꓠꓬꓽ ꓠ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓟ ꓟ ꓥꓳ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓒ ꓖꓶ ꓟ ꓓꓰꓽ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓻ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓠꓬ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓚꓵ ꓡ ꓠꓽ ꓞꓳ ꓐꓳ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓠꓬꓹ ꓪ ꓥ ꓤ ꓠꓱ ꓤ ꓔ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓚꓳ ꓟꓽ ꓚꓵ ꓠꓽ ꓤ ꓮ ꓐꓽ ꓐꓴ ꓫꓵꓻ ꓚꓳ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓖꓰ ꓗꓹ ꓡ ꓪ ꓗꓪ ꓤ ꓟꓽ ꓚꓵ ꓠꓽ ꓤ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓖꓶ ꓪ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓗꓽ ꓑꓳꓸ ꓗꓽ ꓑꓳꓸ ꓡꓰ ꓡꓽ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟ-ꓡ-ꓓꓰ ꓗꓪ ꓥ ꓠꓴ ꓦꓲ ꓫꓬꓹ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓫꓴ ꓥꓳ꓿ ꓟ-ꓡ-ꓓꓰ ꓗꓪ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓢꓴ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓥ ꓠꓲ ꓪꓴꓽ ꓗꓪ ꓔꓯ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓫꓴ ꓥꓳ꓿ ꓦ ꓡꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓢ-ꓓꓯ-ꓢꓲ-ꓗꓳ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓤ ꓞꓳ ꓪ ꓥ ꓠꓴ ꓢꓲ ꓥ ꓠꓴ ꓟ-ꓡ-ꓓꓰ ꓟꓶ ꓡ ꓫꓵꓸ ꓓꓰ ꓙꓳ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓠꓯ ꓠꓯ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ꓿ ꓮ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓝꓳꓹ ꓬꓯꓼ ꓙꓳ ꓦꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓟ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓲ ꓔ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓙꓳ ꓖꓶ ꓙꓰ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓓꓶ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓞꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓞꓳ ꓓꓳ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓒꓯꓹ ꓩꓴ ꓡ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓖꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓤ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓓꓵ ꓡ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓣꓳ ꓚꓳ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓢ-ꓓꓯ-ꓢꓲ-ꓗꓳ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓡ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓗꓪ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓳ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓮ ꓡ ꓥꓪ ꓗꓷ ꓞꓲ ꓥꓪ ꓘꓳ ꓛꓲ ꓥꓳ ꓥꓪ ꓙ ꓟꓶ ꓕꓽ ꓮ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓟ-ꓡ-ꓓꓰ ꓟꓶ ꓙꓬ ꓟ ꓙꓬ ꓡꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓪꓴꓸ ꓠꓲ ꓟ-ꓡ-ꓓꓰ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓬ ꓘꓳ ꓛꓲ ꓔꓬ ꓗꓷ ꓪ꓿ ꓥ ꓟ-ꓡ-ꓓꓰ ꓠꓽ ꓡ ꓘꓳ ꓛꓲ 18 ꓘꓳ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓠꓽ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓠꓬ ꓗꓪ ꓟꓶ ꓠꓬꓲ ꓔꓳ ꓫꓴ ꓠꓬ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓥ ꓠꓴ ꓗꓷ ꓑꓰꓽ ꓠꓴ ꓜꓳꓽ ꓖꓬ ꓟ-ꓡ-ꓓꓰ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓠꓬ ꓑꓰꓽ ꓠꓴ ꓜꓳꓽ ꓖꓬ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓖꓰ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓘꓳꓼ ꓛꓲ ꓙꓳ ꓜꓽ ꓜꓽ ꓫꓵꓽ ꓓꓽ ꓬꓲ ꓪ ꓡꓰ ꓕꓽ ꓮ ꓕꓽ ꓥ ꓠꓴ ꓗꓷ ꓑꓰꓽ ꓠꓴ ꓜꓳꓽ ꓙꓳ꓿ ꓑꓰꓽ ꓠꓴ ꓜꓳꓽ ꓙꓳ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓔꓲ ꓦꓲ ꓔꓲ ꓡꓱ ꓖꓰ ꓥ ꓔꓲ ꓦꓲ ꓔꓲ ꓡꓱ ꓮ ꓐ ꓮ ꓟ ꓙꓬ ꓥ ꓠꓴ ꓬꓲ ꓪ ꓗꓪ ꓖꓰ ꓕꓽ ꓥ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓕꓽ ꓟꓸ ꓒ ꓙꓬ ꓢꓰ ꓫꓬꓼ ꓔ ꓟ ꓟꓵ ꓒ ꓗꓪ ꓜꓲꓼ ꓣꓳ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓦꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓤ ꓢꓳ ꓗꓹ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓓ ꓠꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓪ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓟ ꓗꓹ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓤ ꓢꓷ ꓡ ꓮ ꓕꓽ ꓟꓸ ꓒ ꓣ ꓠꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓟ ꓟ ꓡ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓙꓵ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓙꓵ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓵ ꓥ ꓢꓲ ꓟꓸ ꓡ ꓟ ꓬꓲ ꓥ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓡ ꓟ ꓝꓴ ꓓꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓔꓯ ꓬꓹ ꓗꓳ ꓕꓳ ꓶ ꓔꓯ ꓘꓹ ꓙ ꓟ ꓮ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓡ ꓕꓽ ꓥ ꓠꓴ ꓡꓱ ꓗꓪ ꓪ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓝꓲ ꓡꓰ ꓟꓯ ꓪ ꓕꓽ ꓟꓯ ꓦꓳ ꓫꓬ ꓮ ꓐꓯ ꓪ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓔꓯ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓘꓳ ꓟꓽ ꓛꓬ ꓢꓲ ꓡ ꓞꓲ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓙꓰ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓪ ꓥ ꓟ ꓮ ꓕꓽ ꓠꓹ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓔꓲ ꓢꓳ ꓪ ꓑꓰꓽ ꓠꓴ ꓜꓳꓽ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓮ ꓕꓽ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓟꓸ ꓒ ꓣ ꓠꓲ ꓐꓴ ꓕ ꓪꓰ ꓐꓴ ꓓ ꓪꓰ ꓐꓴ ꓕ ꓟꓲ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓠꓴ ꓗꓪ ꓘꓹ ꓕꓽ ꓧꓪ ꓥ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓙꓽ ꓙꓽ ꓗꓹ ꓕꓲ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓡꓰ ꓘꓶ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓪ ꓔ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓑꓰꓽ ꓠꓴ ꓜꓳꓽ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓕꓽ ꓪ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓡꓳ ꓟꓲ ꓠꓲ ꓖꓼ ꓖꓼ ꓔꓯ ꓖꓰ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓴ ꓗꓷ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓧꓪꓽ ꓬꓰ ꓟ ꓐꓯ ꓔ ꓛꓲ ꓔꓷꓹ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓵ ꓒ ꓔꓲ ꓖꓰ ꓟꓵ ꓒ ꓖꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓧꓪꓽ ꓬꓰ ꓗꓪ ꓥ ꓠꓴ ꓗꓷ ꓖꓼ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓚꓪ ꓢꓲ-ꓐꓲ-ꓬ ꓐꓯˍ ꓟ ꓙ ꓑ ꓙ ꓑ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓙ ꓑ ꓟꓶ ꓙ ꓗꓪ ꓙꓱ ꓦꓲ ꓠꓽ ꓔꓶ ꓤ ꓤ ꓔꓯ ꓟ ꓙ ꓑ ꓪ ꓟ ꓗꓪ ꓪ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓓꓶ ꓮ ꓡ ꓪ ꓗꓪ ꓓꓶ ꓛꓲ ꓬꓰ ꓟ ꓠꓽ ꓡ ꓮ ꓡ ꓞꓲ ꓦꓬꓼ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓟꓽ ꓢꓳ ꓟ ꓮ ꓠꓴ ꓚꓳ ꓑꓳ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓡꓳ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓫꓸ ꓪ ꓕꓱ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓠꓬꓲ ꓗꓳ ꓚ ꓥꓳ ꓚ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓥꓳ ꓚ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓠꓽ ꓔ ꓕꓽ ꓥ ꓠꓴ ꓶꓻ ꓖꓶ ꓟꓯ ꓙ ꓠꓯ ꓑꓰꓽ ꓠꓴ ꓜꓳꓽ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓠꓽ ꓬꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓓꓶ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓑꓰꓽ ꓠꓴ ꓜꓳꓽ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓶꓻ ꓟꓯ ꓙ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓑꓱꓹ ꓩꓴ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓬꓳ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓓꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓔꓯ ꓦꓬꓼ ꓥ ꓠꓴ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓔ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓑꓰꓽ ꓠꓴ ꓜꓳꓽ ꓚꓬꓴ ꓡ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡ ꓬꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓹ ꓒ ꓔꓯ ꓧꓳꓽ ꓢꓲ ꓶꓻ ꓟꓯꓻ ꓙ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓮ ꓗꓪ ꓙ ꓖꓬ ꓡꓰ ꓮ ꓫꓵꓸ ꓟꓽ ꓟꓳꓼ ꓡ ꓬꓲ ꓪꓽ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓮ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓠꓬ ꓥ ꓠꓴ ꓑꓰꓽ ꓠꓴ ꓜꓳꓽ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓚꓵ ꓡ ꓬꓲ ꓕꓽ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓖꓶ ꓫꓸ ꓪ ꓝꓸ ꓙ ꓞꓳ ꓞꓳ ꓓꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓡꓯ꓿ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓣꓳ ꓫꓴ ꓠꓲ ꓥ ꓔꓯ ꓖꓰ ꓡꓯ ꓞꓳ ꓡꓯ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓫꓬ ꓠꓯ ꓕꓽ ꓥ ꓖꓶ ꓮ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓒ ꓪ ꓐꓯ ꓥ ꓚꓬꓴ ꓙꓳ ꓔꓬ ꓖꓶ ꓥ ꓖꓶ ꓦꓬꓼ ꓡ ꓕꓽ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓧꓳ꓿ ꓮ ꓗꓪ ꓖꓰ ꓡ ꓟꓽ ꓢꓷ ꓥꓳ ꓢꓲ ꓥꓳ ꓓꓯ ꓥꓳ ꓓꓯ ꓥ ꓕꓽ ꓥ ꓖꓶ ꓣꓳ ꓮ ꓟꓶ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓪꓴꓽ ꓔꓯ ꓧꓳꓽ ꓬꓰ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓢꓯꓼ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓖꓶ ꓙꓽ ꓙꓽ ꓧꓳꓽ ꓙꓽ ꓐꓯ ꓢꓯꓼ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓫꓬ ꓚꓬꓴ ꓬꓲ ꓔꓲ ꓫꓬ ꓔꓲ ꓦꓯꓼ ꓔ ꓮꓽ ꓘꓹ ꓒ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓮ ꓔ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓐꓲ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓘꓹ ꓒ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓮꓽ ꓒꓴ ꓒ ꓮꓽ ꓘꓹ ꓕꓯ ꓥ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓔꓲ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓔꓳ ꓘꓹ ꓓꓽ ꓟ ꓔꓲ ꓟ ꓪ ꓔꓲ ꓤ ꓔ ꓟ ꓗꓪ ꓮ ꓗꓪ ꓙꓲ ꓦꓲ ꓠꓽ ꓔꓶ ꓡꓰ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓙꓽ ꓑ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓙꓲ ꓠꓽ ꓔꓶ ꓫꓬꓹ ꓦꓴ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓕꓽ ꓠꓯꓼ ꓠꓯꓼ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓗꓪ ꓙꓲ ꓦꓲ ꓜꓽ ꓜꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓚꓰꓹ ꓔꓯꓹ ꓮ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓚꓰꓹ ꓟ ꓥ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓢꓷ꓿ ꓮ ꓪꓯ ꓠꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓔ ꓓꓶ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓦ ꓣꓱ ꓫꓵꓽ ꓠꓲ꓿ ꓬꓲ ꓑ ꓟ ꓖꓶ ꓥ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓥꓶ ꓗꓹ ꓘꓴ ꓘꓴ ꓥꓶ ꓗꓹ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓐꓲ ꓫꓴꓽ ꓠꓬ ꓐꓲ ꓫꓴꓽ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓓꓯ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢ ꓖꓶ ꓛꓳꓽ ꓩꓴ ꓡ꓿ ꓮ ꓠꓽ ꓮ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓥ ꓠꓴ ꓧꓹ ꓧꓪ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓔ ꓮꓲ ꓖꓬ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓥ ꓠꓴ ꓥ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓦꓬꓼ ꓟ ꓗꓪ ꓮ ꓘꓹ ꓒ ꓦꓬꓼ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓦꓬꓼ ꓔ ꓢꓲ ꓪ ꓦꓬꓼ ꓟ ꓥ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓟ ꓠꓻ ꓡ ꓢꓲ ꓥ ꓫꓵ ꓬꓲꓼ ꓐꓱ ꓘꓴꓽ ꓓꓳꓹ ꓟ ꓙꓲ ꓥ ꓠꓯ ꓓꓰꓽ ꓟꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓦꓬꓼ ꓬꓲꓼ ꓔ ꓠꓬꓲ ꓦꓬꓼ ꓬꓲꓼ ꓔ ꓢ ꓦꓬꓼ ꓔꓯ ꓦꓬꓼ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓠꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓘꓹ ꓒ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓟꓸ ꓒ ꓢ ꓚꓬ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓮ ꓟ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓟꓳ ꓟ ꓢ ꓚꓬ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓐꓴ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓒ ꓢ ꓚꓬ ꓡꓰ ꓐꓴ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓮ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓘꓳ ꓙ ꓛꓳ ꓚ ꓛꓲ ꓓ ꓣꓳ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓛꓲ ꓠꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓘꓹ ꓛꓲ ꓪꓽ ꓔꓲ ꓗ ꓣꓳ ꓮ ꓘꓹ ꓒ ꓓꓻ ꓗꓷ ꓙꓲ ꓣꓳ ꓖꓰ ꓗꓹ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓦꓬꓼ ꓡꓰ ꓒ ꓐꓲ ꓗꓹ ꓗꓹ ꓡ ꓪ ꓞꓳ ꓡꓯ ꓪꓽ ꓡꓯ ꓟ ꓣꓳ ꓚ ꓗꓹ ꓡ ꓪ ꓞꓳ ꓟꓳ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓟꓳ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓪ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓗꓹ ꓠꓲ ꓟꓳ ꓗꓹ ꓡ ꓢꓲ ꓟꓳ ꓖꓪ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓖꓪ ꓠꓬ ꓪ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓔ ꓮ ꓕꓯ ꓮꓸ ꓚꓬ ꓫꓸ ꓪ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓟ ꓠꓹ ꓮ ꓔ ꓘꓹ ꓒ ꓔꓶ ꓮ ꓔ ꓥ ꓠꓴ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓡꓰ ꓗꓳ ꓐꓳ ꓮ ꓔꓲ ꓙꓰ ꓚꓬꓴ ꓢꓲ ꓘꓹ ꓒ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓮ ꓪ ꓚꓬꓴ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓑꓰ ꓠꓴ ꓓꓳ ꓡ ꓬꓰ ꓥ ꓓꓯ ꓮ ꓟ 72 ꓘꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓓꓯ 72 ꓘꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓑꓰ ꓠꓴ ꓓꓳ ꓡ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓥ ꓠꓴ ꓗꓪ ꓗꓳ ꓐꓳ ꓓ ꓐꓳ ꓗꓸ ꓠꓯꓹ ꓗꓷ ꓥ ꓘꓹ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓧꓪ ꓢ ꓧꓪ ꓡꓰ ꓖꓬ ꓢ꓿ ꓮ ꓢꓳ ꓑ ꓠꓴ ꓬꓲ ꓔ ꓔꓶ ꓟ ꓗꓪ ꓥ ꓠꓯ ꓬꓲ ꓔ ꓔꓶ ꓟ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓠꓯꓸ ꓐꓯ ꓚꓳ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓪ ꓔ ꓣꓳ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓟꓯꓸ ꓙꓳ ꓡꓯ ꓟꓸ ꓒ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓫꓬ ꓟꓸ ꓒ ꓢ ꓚꓬ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓐꓴ ꓟꓸ ꓒ ꓣꓳ ꓪ ꓒ ꓒꓲ ꓕꓲ ꓐꓴ ꓢ ꓦꓲ ꓣꓳ ꓚꓬ ꓚꓬ ꓟꓲ ꓫꓵ ꓠꓯ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓠꓴ ꓟ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓫꓵ ꓟꓸ ꓒ ꓢ ꓚꓬ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓐꓰ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓫꓬ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓥ ꓗꓸ ꓠꓯꓹ ꓡꓰ ꓚꓲ ꓚ ꓟꓳ ꓣꓳ ꓟꓶ ꓡ ꓓꓰ ꓮ ꓚꓳ ꓟꓸ ꓒ ꓣꓳ ꓢꓶ ꓐꓴ ꓠꓲ ꓪꓴ ꓟꓲ ꓫꓵ ꓠꓯ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓠꓯꓸ ꓐꓯ ꓞꓳ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓝꓲ ꓩ ꓟ ꓟꓶ ꓡ ꓓꓰ ꓘꓹ ꓚꓳ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓫꓬ ꓐꓴ ꓮꓸ ꓕꓯ ꓮꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓚꓱꓹ ꓙ ꓟꓳ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓣꓳ ꓟꓶ ꓡ ꓓꓰ ꓘꓹ ꓔꓯ ꓟ ꓖꓴ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓒ ꓬꓲ ꓐꓴ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓟ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓟꓲ ꓫꓵ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓔꓶ ꓠꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓪ ꓗꓪ ꓗꓹ ꓬꓰ ꓐꓴ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓔ ꓮ ꓙꓬ ꓟ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓮ ꓘꓹ ꓙꓲ ꓡ ꓐꓯ ꓙꓬ ꓙꓬ ꓢꓯ ꓙꓬ ꓬꓰ ꓘꓪ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓬ ꓕꓲ ꓟꓶ ꓡ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓟꓶ ꓡ ꓗꓪ ꓟꓶ ꓡ ꓫꓵ ꓓꓰ ꓙ ꓚꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓬꓳ ꓐꓰ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓗꓪ ꓓꓳ ꓓ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓪ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓬꓰ ꓫꓬ ꓐꓯ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓔ ꓟꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓙ ꓟꓶ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓟꓶ ꓡ ꓓꓰ ꓗꓷ ꓮ ꓠꓱ ꓟꓶ ꓠꓯ ꓡꓰ ꓮ ꓔ ꓟꓶ ꓡ ꓓꓰ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓠꓯ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓚꓳ ꓘꓹ ꓟ ꓙꓳ ꓟꓸ ꓟꓶ ꓙꓳ ꓡꓯꓼ ꓟꓯꓼ ꓪ ꓛꓲ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓪ ꓡꓰ ꓚꓲ ꓔꓯ ꓙꓳ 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 ꓔꓯ ꓥ ꓐꓷ ꓥ ꓐꓷ ꓒ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓐꓯ ꓪꓴꓸ ꓘꓪ ꓙꓳ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓔꓶ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓣꓳ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓫꓬꓹ ꓐꓷ ꓟ ꓞꓳ ꓟꓳ ꓔꓯ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓠꓬꓲ ꓕꓽ ꓙꓵ ꓥ ꓠꓴ ꓪꓴꓸ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓥ ꓠꓴ ꓟꓶ ꓡ ꓓꓰ ꓘꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓬ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡ ꓬꓲ ꓫꓬꓹ ꓕꓱ ꓡ ꓬꓲ ꓫꓬꓹ ꓠꓯ ꓥ ꓡꓯ ꓪꓴꓸ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓑꓲ ꓠꓲ ꓜꓳꓽ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓗꓷ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵ ꓙꓳ ꓥ ꓐꓯ ꓑꓰ ꓠꓴ ꓜꓳꓽ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢ ꓥ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓪ ꓟ ꓠꓯ ꓑꓰ ꓠꓴ ꓜꓳꓽ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓦ ꓡꓱ ꓟ ꓙ ꓖꓴ ꓙꓲ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓢ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓟꓬ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓪ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓮ ꓑꓯ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓢꓲ-ꓫꓬ-ꓕꓳ ꓟ ꓖꓶ ꓗꓪ ꓫꓳ ꓪ ꓟꓸ ꓒ ꓣ ꓠꓲ ꓐꓴ ꓔ ꓔꓯ ꓙ ꓧꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓔ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓒꓯꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓡ ꓡꓰ ꓥ ꓫꓬ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓫꓵ ꓡꓯ ꓘꓹ ꓙꓳ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓙꓳ ꓮ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓗꓷ ꓥ ꓠꓴ ꓚ ꓘꓹ ꓫꓬ ꓡ ꓕꓽ ꓥ ꓠꓴ ꓦꓬ ꓗꓷ ꓔ ꓗ ꓡ ꓟꓴꓽ ꓘꓳꓼ ꓡꓰ ꓙꓰ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓓ ꓣꓳ ꓚ ꓔꓳꓸ ꓢꓲ ꓡꓯꓼ ꓟꓶ ꓕꓱ ꓛꓳ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓐꓰ ꓖꓽ ꓖꓽ ꓜꓲꓽ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓥ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓒ ꓣ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓟꓳꓻ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔ ꓔꓲ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓳꓸ ꓖꓶ ꓥ ꓐꓱ ꓶ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓥ ꓙꓽ ꓮ ꓟꓶ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓚꓽ ꓪ ꓥ ꓐꓱ ꓶ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓠꓬ ꓦ ꓗꓪ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓮꓽ ꓟꓯꓹ ꓓꓳꓽ ꓥ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓪ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓚꓽ ꓪ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓔꓯ ꓦꓬꓼ ꓟ ꓟꓸ ꓒ ꓣ ꓠꓲ ꓓ-ꓪꓵ ꓥ ꓠꓴ ꓢ ꓫꓵꓸ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓦꓲ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓮꓸ ꓙꓬ ꓡꓳꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳ ꓟ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓓꓳ ꓦ ꓐ ꓛꓲ ꓙꓳ ꓕꓽ ꓫꓸ ꓪ ꓕꓯ ꓧꓳꓽ ꓗ ꓫꓸ ꓪ ꓕꓯ ꓧꓳꓽ ꓗ ꓕꓽ ꓥ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓫꓵꓸ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓸ ꓒ ꓥ ꓖꓶ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓐ ꓡ ꓡꓰ ꓖꓲ ꓠꓲꓽ ꓫꓸ ꓥ ꓐꓯ ꓪꓽ ꓘꓴꓽ ꓡꓯꓼ ꓐꓯ ꓢꓯꓼ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓢꓯꓼ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓗꓷ ꓪꓽ ꓘꓴꓽ ꓡ ꓥ ꓔꓯ꓿ ꓳ ꓡꓱ ꓳ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓬꓳ ꓕꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓯꓼ ꓬꓳ ꓤ ꓖꓴ ꓡꓯꓸ ꓥꓳ ꓫꓬꓼ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓦ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓥꓪ ꓘꓶ ꓜꓳꓽ ꓐꓯ ꓠ ꓗꓪ ꓛꓬ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓠꓯ꓿ ꓥꓳ ꓔꓯ꓾ ꓥꓳ ꓔꓯ꓿ ꓬꓳ ꓤ ꓖꓴ ꓡꓯꓸ ꓥꓳ ꓫꓬꓼ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓙ ꓖꓴ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓕꓱ ꓠꓬꓹ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓗꓽ ꓗꓽ ꓟ ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓗꓳꓸ ꓔꓳꓸ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓥ ꓑꓶꓸ ꓓꓳ ꓔ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓥ ꓠꓴ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓠꓬꓹ ꓕꓽ ꓟꓲ-ꓫꓲ-ꓠꓷ-ꓣꓷ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓙꓬ-ꓢꓲ-ꓐꓳ ꓠꓲ ꓢꓳ ꓦꓲ ꓒꓴ ꓡ ꓠꓴ ꓟ ꓟꓽ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓖꓶ ꓮꓽ ꓘꓶ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓥꓳ ꓪꓽ ꓒꓴ ꓕꓳ ꓤ ꓔꓲ ꓔꓲ ꓢꓳ ꓪ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓗꓷ ꓮꓽ ꓘꓶ ꓡꓰ ꓢꓳ ꓪ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓱ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓘꓶ ꓑꓲ ꓠꓴ ꓙꓳ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓙꓬ ꓟ ꓮ ꓟꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓮ ꓗꓪ ꓖꓰ ꓗꓹ ꓫꓬꓼ ꓚꓰ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓙꓬ ꓟ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓘꓶ ꓡꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓽ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓧꓳꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓡꓽ ꓡ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓫꓵꓻ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ ꓘꓳ ꓞꓲ ꓦ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓠꓲ ꓖꓶ ꓮ ꓣꓱꓽ ꓟ ꓖꓶ ꓦꓵ ꓟꓽ ꓘꓶ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓠꓴ ꓮꓽ ꓐ ꓟ ꓠꓻ ꓢꓴ ꓒꓬꓽ ꓢꓴ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓣꓱꓽ ꓖꓶ ꓦꓵ ꓟꓽ ꓘꓶ ꓡꓳ ꓞꓳ ꓤ ꓧꓪ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓮ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓴ ꓞꓳ ꓤ ꓧꓪ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓮ ꓠꓴ ꓫꓵꓻ ꓢꓴ ꓠꓬꓹ ꓠꓴ ꓟ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓔꓲ ꓘꓳꓼ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓠꓬꓹ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓟꓬꓹ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓢꓲ꓿ ꓥꓳ ꓔꓯ꓾ ꓥꓳ ꓔꓯ꓿ ꓥ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓔ ꓙꓽ ꓢꓴ ꓦ ꓔ ꓡꓳ ꓟꓲ ꓕꓳ ꓟ ꓢꓲ ꓔ ꓥꓳ ꓕꓽ ꓡꓳ ꓟꓲ ꓕꓳ ꓢꓲ ꓔ ꓕꓽ ꓗꓪ ꓥ ꓠꓴ ꓘꓹ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓙꓳ ꓦꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓟꓲ ꓕꓳ ꓟꓸ ꓙ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓓꓳ ꓠꓽ ꓥ ꓕꓳ ꓔꓲ ꓘꓳꓼ ꓟꓸ ꓙꓳ꓿ ꓮꓽ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓙ ꓪ ꓣꓳ ꓥꓳ ꓡꓯ꓿ ꓙ ꓟ ꓢꓲ ꓔꓲ ꓘꓳꓼ ꓟ ꓢ ꓞꓲ ꓐꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓖꓶ ꓡ ꓥꓳ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓒꓴ ꓢ ꓦ ꓒꓯꓼ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓔꓬ ꓧꓪ ꓛꓬ ꓟꓸ ꓔꓲ ꓘꓳꓼ ꓐꓱ ꓮ ꓕꓽ ꓪ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓗꓹ ꓠꓯꓸ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓴ ꓜꓽ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓟꓸ ꓖꓶˍ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓔꓴ ꓥ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓶꓻ ꓦꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓗꓷˍ ꓕꓽ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓙꓲ ꓤ ꓗꓷ ꓗꓷ ꓡ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓮ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓳꓸ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓪ ꓕꓽ ꓑꓰꓽ ꓠꓴ ꓙꓳˍ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓫꓸ ꓟꓵꓽ ꓠꓽ ꓫꓸ ꓟꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓗꓬ ꓗꓬ ꓡ ꓡ ꓬꓰˍ ꓗꓷ ꓪꓽ ꓜꓲꓼ ꓓꓯ ꓡꓳ ꓘꓳꓼ ꓫꓵꓹ ꓟꓶꓽ ꓦ ꓜꓯꓹ ꓗꓷ ꓬꓲꓼ ꓘꓳꓼ ꓛꓲ ꓠꓲ ꓓꓵꓽˍ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓔꓯꓹ ꓡꓯꓽ ꓥꓪ ꓐꓽ ꓐꓽ ꓛꓱꓼ ꓡ ꓘꓶꓻ ꓫꓸ ꓔꓳ ꓫꓵꓽ ꓡ ꓟ ꓡꓰ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ꓿ ꓳꓸ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓔꓳ ꓫꓵꓽ ꓟꓵꓽ ꓮ ꓐꓶ ꓐꓰ ꓫꓵꓽ ꓮ ꓕꓽ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓙꓽ ꓟꓳ ꓠꓬꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓛꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓗꓹ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓳꓸ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓥ ꓠꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓖꓰ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓓꓳ ꓡꓳ ꓑꓰꓽ ꓠꓴ ꓙꓳˍ ꓠꓬꓹ ꓕꓽ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓧꓪ ꓗꓷ ꓥ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓠꓬꓹ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓟ ꓮ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓥꓪ ꓦ ꓐꓬꓱꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓟꓳˍ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓻ ꓖꓼ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓖꓰ ꓓꓳ ꓠꓻ ꓖꓼ ꓒꓴꓽ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓟꓲꓽ ꓟꓸ ꓦꓲ ꓓꓳ ꓥ ꓡꓱ ꓙꓽ ꓟꓳ ꓡꓳ꓿ ꓠꓻ ꓖꓼ ꓒꓴꓽ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓟꓲꓽ ꓟꓸ ꓗꓹ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓙꓽ ꓟꓳ ꓡ ꓕꓽ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓠꓬꓹ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓪꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓓ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓒ ꓬꓳ ꓶ ꓗꓷ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓖꓬ ꓠꓹ ꓬꓲ ꓒꓽ ꓟ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓙꓰ ꓫꓵꓽ ꓪ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓥ ꓖꓶ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓖꓬ ꓪꓴꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓠꓬꓹ ꓕꓽ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓠꓬꓹ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓬꓲ ꓚꓱꓽ ꓟ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓡꓳꓹ ꓫꓵꓽ ꓠꓲ ꓦ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓛꓬ ꓛꓬ ꓬꓰ ꓦ ꓟꓲ ꓛꓬ ꓕꓽ ꓦ ꓟꓲ ꓛꓬ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓥ ꓠꓴ ꓦ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓛꓬ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓛꓬ ꓕꓽ ꓮ ꓕꓽ ꓡꓰ ꓟꓶ ꓛꓬ ꓛꓬ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓦ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓬꓰ ꓠ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓠ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓙꓽ ꓫꓵꓽ ꓙꓽ ꓙꓽ ꓚꓬꓴ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓟꓽ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓠꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓦ ꓟꓲ ꓒ ꓛꓬ ꓬꓰ ꓕꓽ ꓕꓲ ꓛꓬ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓛꓬ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓠ ꓔ ꓠꓯ꓿ ꓥꓪ ꓡꓯ꓾ ꓥꓪ ꓡꓯ꓿ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓕꓽ ꓟ ꓬꓲ ꓮ ꓕꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓔ ꓥ ꓡꓰ ꓓꓶ ꓦ ꓪꓯ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓷ ꓖꓳ ꓑꓳ ꓡꓰ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓠ ꓮ ꓫꓵꓸ ꓬꓲꓼ ꓟꓽ ꓠ ꓗꓷ ꓬꓳ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓥ ꓠꓲ ꓟꓯꓻ ꓧꓳꓽ ꓡ ꓟꓯꓻ ꓧꓳꓽ ꓡ ꓢꓯꓸ ꓦꓲ ꓘꓪ ꓡ ꓡ ꓥ ꓠꓴ ꓮꓽ ꓠꓹ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓠꓷꓼ ꓟ ꓮ ꓐ ꓢ ꓟ ꓛꓬ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓙꓳ ꓗꓪ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓔꓴ ꓗꓷ ꓥꓳ ꓓꓯ ꓮ ꓛꓬ ꓑꓰꓽ ꓠꓴ ꓓꓳꓽ ꓛꓬ ꓮ ꓛꓬ ꓮ ꓛꓬ ꓟꓬ ꓓꓯ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓲ ꓟꓯꓻ ꓝꓲ ꓠꓬꓲ ꓝꓲ ꓫꓬꓼ ꓠꓯ ꓥ ꓤ ꓟꓶ ꓟ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓲ ꓟꓯꓻ ꓥ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓯꓻ ꓢꓯꓸ ꓦꓲ ꓘꓪ ꓡ ꓡ ꓮ ꓐꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓥ ꓢꓶ ꓙ ꓟꓶ ꓡꓶ ꓖ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓥ ꓠꓴ ꓟ ꓐꓯ ꓙ ꓮ ꓫꓵ ꓖ ꓮ ꓔꓯ ꓢꓶ ꓙ ꓖ ꓟ ꓙ ꓟꓶ ꓮ ꓐ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓢ ꓟ ꓛꓵ ꓔꓲ ꓥ ꓢꓶ ꓙ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓒ ꓣ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓚꓳ ꓐꓳ ꓩꓴ ꓡ꓿ ꓮ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓑꓳꓸ ꓔꓳꓸ ꓔꓯ ꓛꓲ ꓡ꓿ ꓟ ꓠꓲ ꓐꓳ ꓩꓴ ꓡ ꓠꓴ ꓠꓲ ꓕꓯ ꓟ ꓙꓳ ꓐꓳ ꓩꓴ ꓡ꓿ ꓕꓯ ꓟ ꓙꓳ ꓐꓳ ꓩꓴ ꓡ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓕꓯ ꓟ ꓬꓲ ꓮ ꓕꓽ ꓟꓸ ꓒ ꓣ ꓫꓵ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓘꓶ ꓞꓹ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓚ ꓫꓸ ꓪ ꓕꓱ ꓒꓴ ꓡ꓿ ꓗꓳ ꓕꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓟ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓳ ꓞꓳ ꓪ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓐꓳ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓗꓷ ꓐꓲ ꓠꓴ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓔ ꓗꓷ ꓓꓰ ꓙ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓕꓽ ꓳ꓾ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓷˍ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓓꓳ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓲꓽ ꓟ ꓗꓷ ꓙꓳ ꓐꓷˍ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓠꓬꓲꓽ ꓦꓲ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟꓸ ꓒ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓫꓳꓸ ꓠꓲꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓞꓳ ꓟꓳꓼ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓕꓽ ꓥ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓣꓳ ꓠꓲꓽ ꓠꓲ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓳ ꓡꓯ ꓫꓳ ꓐꓳ ꓩꓴ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓠꓴ ꓫꓵꓻ ꓚꓳ ꓑꓳ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓡ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥꓪ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓛꓬ ꓣꓳ ꓥꓪ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓶ ꓔ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓦ ꓟ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓘꓶꓸ ꓠꓬ ꓐ ꓣꓳ ꓑꓰ ꓠꓴ ꓙꓳ ꓮ ꓑꓳ ꓙꓳ ꓪ ꓡꓰ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓮ ꓑꓳ ꓖꓶ ꓮ ꓑꓳ ꓙꓳ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓡ꓿ ꓳ꓾ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓡ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓥ ꓪ ꓕꓽ ꓔꓯ ꓗ ꓙ ꓟꓶ ꓛꓲ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓫꓵ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓚꓪ ꓚꓳ ꓢꓲ ꓘꓪ ꓐꓷˍ ꓚꓪ ꓖꓰ ꓓꓳ ꓬꓰ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓧꓪ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓗꓷ ꓥ ꓡꓯꓼ ꓐꓯ ꓥ ꓡꓯꓼ ꓐꓯ ꓡꓱ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓴ ꓥ ꓢꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓤ ꓔ ꓕꓽ ꓟ ꓡ ꓮ ꓕꓱ ꓟꓴ ꓚꓲ ꓠꓽ ꓓꓴ ꓖꓰ ꓚꓳ ꓟ ꓶꓻ ꓶꓻ ꓚ ꓪ ꓖꓶ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓖꓬ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓢꓷ꓿ ꓚ ꓬꓲ ꓚ ꓟꓽ ꓪ ꓥ ꓡꓯ꓿ ꓚ ꓟꓽ ꓪ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓮ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓓꓵ ꓚ ꓟꓬ꓿ ꓡꓯꓼ ꓐꓯ ꓕꓽ꓿ ꓖꓬ ꓐꓯ ꓧꓪ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓡꓶ ꓙꓳ ꓕꓽ ꓠꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓹ ꓘꓶ ꓒ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓔ ꓫ ꓐ ꓥ ꓦ ꓟꓲ ꓟ ꓛꓬ ꓓꓳ ꓓꓯ ꓛꓬ ꓗ ꓛꓬ ꓓꓳ ꓢꓲ ꓕꓳ ꓡꓰ ꓕꓳ ꓓꓳ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓥ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓫ ꓠꓯ ꓠꓬ ꓦꓲ ꓘꓪ ꓠꓬ ꓪ ꓕꓽ ꓪ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓲ ꓪ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓓꓳ ꓮ ꓔꓳ ꓛꓳ ꓓꓰ ꓖ ꓗ ꓣꓳ ꓮ ꓟ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓟꓳ ꓔꓲ ꓣꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓙ ꓠꓯ ꓫꓵ ꓙ ꓮ ꓘꓹ ꓙ ꓥꓳ ꓮ ꓟꓲ ꓟ ꓥ ꓪꓴ ꓦꓬ ꓪꓴ ꓠꓲ꓿ ꓪꓴ ꓗ ꓗ ꓡ꓿ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓫꓵ ꓤ ꓟ ꓢꓴ ꓮ ꓠꓬ ꓛꓬ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓮ ꓙꓬ ꓥ ꓪꓴ ꓦꓬ ꓪꓴ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓮ ꓡꓴ ꓮ ꓗꓷ ꓖꓶ ꓮ ꓙꓬ ꓥ ꓪꓴ ꓦꓬ ꓖꓶ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓟꓳ ꓪ ꓠꓲ꓿ ꓮ ꓙꓵ ꓪꓴ ꓗꓷ ꓦꓬ ꓟ ꓠꓲ꓿ ꓮ ꓛꓵ ꓖꓶ ꓠꓬꓲ ꓗꓹ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓴ ꓦꓬ ꓙꓳ ꓮ ꓙꓵ ꓠꓲ ꓪꓴ ꓦꓬ ꓢꓲ ꓒꓴ ꓖꓶ ꓒꓴ ꓡ ꓥꓪ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓡꓰ ꓖꓬ ꓘꓶꓸ ꓙꓽ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓥ ꓠꓴ ꓞꓳ ꓟꓶ ꓖꓶ ꓦ ꓛꓲ ꓡ ꓗꓴˍ ꓟ ꓪ ꓡꓰ ꓐꓰ꓿ ꓮ ꓟ ꓖꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓓꓵꓽ ꓗꓽ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓥ ꓠꓴ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓤ ꓒꓴ ꓤ ꓔꓲ ꓐꓴ ꓤ ꓒꓴ ꓔꓲ ꓐꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓯ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓒꓯꓼ ꓡꓳ ꓟꓲ ꓒꓴ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓒꓯꓼ ꓓꓰ ꓤ ꓟ ꓢꓶ ꓔꓲ ꓐꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓙꓬ ꓖꓴ ꓒꓵꓽ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓡ ꓚꓬ ꓚꓬ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓟꓬ ꓚꓬꓴ ꓗꓷ ꓞꓳ ꓗꓹ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓒꓯꓼ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓒꓯꓼ ꓤ ꓪ ꓡꓰ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓚꓬꓴ ꓡꓰ ꓢ ꓞꓲ ꓥ ꓞꓲ ꓥꓪ ꓞꓲ ꓥ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓛꓲ ꓤ ꓖꓶ ꓡ꓿ ꓮ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓕꓽ ꓡ ꓦꓲ ꓦ ꓒꓯꓼ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓮ ꓕꓽ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓡꓰ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓡꓳ ꓫꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓡ ꓔꓯ ꓖꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓲ ꓦ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓲ ꓡ ꓮ ꓡꓲ ꓥ꓿ ꓐꓲ ꓠꓲ ꓜꓳꓽ ꓙꓳ ꓖꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓡ ꓢ ꓠꓯ ꓟ ꓡꓰ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓠꓴ ꓟ ꓡꓲ ꓦ ꓟ ꓖꓶ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓢꓯꓼ ꓡ ꓑꓯ ꓟ ꓗꓪ ꓥ ꓠꓴ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓖꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓕꓱ ꓢꓯꓼ ꓡ ꓑꓯ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬꓹ ꓕꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓒ ꓟ ꓐꓳ ꓪ ꓜꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓡꓯ ꓪ ꓡꓯ ꓞꓲ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓡ ꓟ ꓠꓲ ꓘꓳ ꓢꓰ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓦꓯ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓕꓱ ꓔ ꓕꓲ ꓥ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓦꓯ ꓔ ꓦꓬꓲ ꓥ ꓠꓴ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓳ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓗꓪ ꓥ ꓠꓴ ꓢ ꓟ ꓡ ꓓꓰ ꓟꓶ ꓦ ꓡꓰ ꓟꓶ ꓦ ꓜꓯꓹ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓔ ꓦꓬꓲ ꓫꓵ ꓥꓳ꓿ ꓟꓲ ꓪꓳ ꓡꓳ ꓟ ꓢꓲ ꓒ ꓟ ꓪꓳ ꓜꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓢ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓮ ꓕꓽ ꓥ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓙꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓜꓽ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓠ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓮ ꓠ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓐ ꓡꓲ ꓟ ꓙꓳ ꓢ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓡ ꓓꓰ ꓮ ꓑ ꓬꓰ ꓫꓵ ꓞꓳ ꓟꓳ ꓟ ꓟꓲ ꓟ ꓔ ꓕꓽ ꓥꓳ ꓬꓰ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓽ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓓꓴ ꓟ ꓟꓶ ꓡ ꓓꓰ ꓬꓰ ꓥꓳ ꓡꓯ ꓟꓶ ꓡ ꓓꓰ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓦꓬ ꓮ ꓗꓪ ꓡ ꓟ ꓘꓪ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓟꓳ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓴꓸ ꓖꓶ ꓟ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓓꓴ ꓟ ꓮ ꓗꓪ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓥ ꓟꓶ ꓡ ꓫꓵꓸ ꓓꓰ ꓗꓷ ꓔꓯ ꓦꓬꓼ ꓔ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓒ ꓢꓲ ꓗꓷ ꓣꓳ ꓦꓬ ꓟꓸ ꓒ ꓢꓲ ꓗꓷ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓥ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓖꓬ ꓟ ꓬꓲ ꓗꓹ ꓘꓶ ꓮ ꓡꓲ ꓮꓽ ꓚꓵ ꓐꓯ ꓬꓰ ꓟ ꓢꓯꓸ ꓖꓰ ꓟ ꓐꓯ ꓒꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓮ ꓑ ꓬꓰ ꓫꓵ ꓞꓳ ꓟꓳ ꓟ ꓗꓷ ꓮꓽ ꓚꓵ ꓐꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓗꓪ ꓫꓸ ꓪ ꓟꓸ ꓒꓴ ꓡ꓿ ꓮ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓒ ꓣꓳ ꓗꓷ ꓔ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓦꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓓꓶ ꓕꓲ ꓓꓶ ꓕꓲ ꓡ ꓥ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓚꓱꓹ ꓟꓲ ꓔꓲ ꓥ꓿ ꓥ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓡ ꓬꓲ ꓠꓯ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓟ ꓘꓹ ꓟꓬ ꓖꓰ ꓫ ꓟ ꓮ ꓘꓹ ꓟꓬ ꓬꓲ ꓗꓹ ꓟꓶ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓦꓲ ꓔ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓕꓳ ꓒ ꓢ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓔ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓓꓶ ꓛꓲ ꓡ ꓠꓴ ꓟ ꓥꓳ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓜꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓐꓯ ꓪꓴꓸ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓶ ꓙꓰ ꓔꓯ ꓗꓹ ꓬꓰ ꓠꓯ ꓥꓳ꓿ ꓥ ꓡꓳ ꓧꓹ ꓕꓯ ꓗꓹ ꓬꓰ ꓠꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓥ ꓠꓴ ꓥ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓙꓰ ꓟ ꓐꓯ ꓒꓴ ꓢꓯꓸ ꓬꓲ ꓠꓯ ꓟꓽ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓟ ꓥ ꓚꓪ ꓮꓽ ꓘꓹ ꓟꓽ ꓮꓽ ꓘꓹ ꓟꓽ ꓙꓰ ꓠ ꓗꓹ ꓪ ꓐꓯ ꓠꓴ꓾ ꓙꓰ ꓠ ꓗꓹ ꓪ ꓡꓰ ꓐꓯ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓥ ꓠꓴ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓡ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓲ ꓚꓬꓴˍ ꓗꓷ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓬꓴ ꓐꓯ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓐꓯ ꓠꓯ ꓕꓯ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓘꓳꓽ ꓥ ꓠꓯ ꓬꓲ ꓘꓳꓽ ꓥ ꓚꓬꓹ ꓠꓯ꓿ 74 ꓘꓳꓼ 5 ꓦ 31 ꓠꓬꓲ ꓟꓶꓼ ꓘꓶꓽ ꓮ ꓡ ꓫꓵꓽ ꓙꓲ ꓐꓳ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓥ ꓟꓽ ꓠꓬ ꓪꓸ ꓗꓯꓼ ꓗꓪ ꓔꓽ ꓐꓳ ꓪꓸ ꓗꓯꓼ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓟꓸ ꓒ ꓣꓳ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓒ ꓣꓳ ꓫꓴ ꓣꓸ ꓠꓲ ꓕꓻ ꓟꓲ ꓙꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓥꓪꓽ ꓑꓸ ꓡ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓥ ꓠꓴ ꓮ ꓗꓪ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓛꓲ ꓡ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓦꓬꓼ ꓟ ꓔꓲ ꓥꓪ ꓠꓽ ꓟ ꓐꓳ ꓠꓬ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓦꓲ ꓦꓲ ꓐꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓦ ꓞꓳ ꓤ ꓟꓽ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓟꓽ ꓠꓬ ꓢꓳ ꓔꓯ ꓦꓬꓼ ꓔꓯ ꓥ ꓠꓴ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓢꓲ ꓥ ꓠꓴ ꓗꓪ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓔ ꓥꓪ ꓦꓲ ꓪꓴꓸ ꓔ ꓪꓴꓸ ꓐꓯ ꓪꓴꓸ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓟ 5 ꓦ 31 ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓦꓲ ꓙꓱ ꓫꓵ ꓓ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓢꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓥ ꓠꓴ